Хальмгин Толһач Бату Хасиков Ставропольск крайин болн Ар Кавказ макрорегиона федеральн поштын заллтын директор Максим Ткаченкола харһв. Харһлтын йовудт таңһчд поштын церглт делгрүллһнә, цифровой технолог олзллһна тускар келгдв. Әрәсән пошт эврә керг-үүлдвртән ик шинрүллһнә көдлмш кеҗәнә гиҗ темдглгдв. Предприять делгрүлх ик арһ цуг орн-нутгар бәәнә. Әрәсән пошт цуг Хальмг Таңһчин улст олн зүсн социальн таал күцәҗ, девсңгәр-девсңгәр ик керг күцәҗәнә. Эн кевәр цааранднь хамцу көдлмш давулхмн гиҗ Бату Хасиков келҗ, Әрәсән президент Владимир Путина нег чигн поштын әңгин тускар мартх зөв уга гисн үгиг давтв. Хальмгт ведомствин 128 объектмуд көдлҗәнә. Дөрвн почтамт, 140 стационарн церглтин әңг, автобаз болн аца күргдг әңг. Хальмгт 2022-гч җил 11 поштын әңг болн һурвн логистическ объектмуд ясгдхмн. Селәнә һазрар поштын әңгс шинрүлгдхмн, көдлҗәх улсин таал ясрулгдхмн. Көдлҗәх улсин медрләс өгчәх таалын чинр тогтна гиҗ Бату Хасиков темдглв. Онц оньг поштур ирсн улст күрх кергтә. Эн көдлмшиг түрүнд мана һазрин селәдәр бәәх улсин төлә күцәхмн гиҗ Хальмгин Толһач келв. Региона «Мини бизнес» цутхлң арһлачнрт шин таал күргхмн. Эн җил иим болн талдан халхар давулҗах керг-үүлдврин то өсв. Ода эврән үүлдҗәх арһлачнр маркетплейсд һарч чадҗана. Үүлдврән эклҗәх арһлачнр болхла җилин эргцд бухгалтерин дөң авхмн. Иим дөң көдлмшиг ясрулҗ, кесг холванд өссн ору авхд нөкд болхмн. Дәкәд болхла арһлачнр шинәс бизнес-зура, маркетингов дөң, эд-тавр темдгллһнә, көдлмшин таал үнллһнә болн талдан чигн дөң авч чадҗана. Эн җилин түрүн кварталд төгрг ширәс, семинармуд болн тренингүд давхмн. Бизнесин элчнрт алвна йоснд орсн шинрлтин, эврә арсмин финансов зура кех болн эврә брендин тускар зарлх арһс дасхмн. Арһлачнрин гер Элстд Лермонтовин нертә уульнцд 7А хайгар бәәнә. Хальмгин УФСИН-ә 2-гч тойгта исправительн колонин әәмшг уга бәәдл тогталһна әңгин бүртклһнә багин баһ инспектор эврә цолан давулҗах гем һарһв. Залу күн мөңг авч засгла харһсн күүнд мобильн телефон өгсмн. Балһсна уульнцар давулсн ясврин көдлмшин хөөн электросетин суңһугар энергетикин көдәрсн модна бүтмүд үлдв. Урһмлыг, хогиг зөөҗ хайлһн энергетикин церглтин дааврта керг болв. Ода күртл энергокомпань энүг күцәһәд уга. Балһсна ноһан урһмлын эдл-аху көдлмшән эклв. Көдәрсн модд дала болсн учрар ДРСУ, «Элст Автодор» болн заллтын компаньс орлцсн гиҗ хотл балһсна администрацин барин церглт зарлҗана. Өдгә цагт 600 кубометр урһмлын бог зөөҗ һарһгдв. Көдлмш цааранднь давҗана. Балһсна цевр бәәдлиг муниципалитет бүрткҗәнә. Әрәсәд мөчн сарин 29-әс авн 21 нас күрәд уга болхла, кемр күн урднь эс гиҗ өдгә цагт шаңһа цергә зүүтә организацмудт эс церглҗәхлә, хаддг бу хулдҗ авх зөв уга гисн йосн эдлврт орҗана. Эн сольлтар урднь йос эвдәд засгла харһсн, бу олзлҗ зарһла харһсн цаг давад уга болхла лиценз авч болшго гисн закан экләд көдлҗәнә. Дәкәд нег бу олзлгдгиг ясрулх закан моһа сарин 1 шинәс авн көдлмшт орх гисн седвәр бәәнә. Лу сарин 12-ла государственн бүртклһнә болн лиценз авх зөв өгдг подразделенин көдләчнр церглт экләд көдлсн өдр темдглхмн. Өдгә цагт подразделень келн улсин гвардин әңг болҗ бу-селм олзллһна, эврән үүлддг харулһна үүлдврин болн талдан чигн халхар урднь дотр-дундын кергүдин кеҗәсн бүртклһнә көдлмш күцәҗәнә. Эн өдрмүдт Хальмг государственн бииһин «Өөрднр» театр хальмг улсин «Улавр үстә күүкн» тууляр көдлмшин неринь «Улан мөңгнә хоңшурта шовун» келн улсин балетин белдвр кеҗәнә. Эн онц болн олн янзта наадыг белдҗәхнь театрин һардач Пётр Надбитов. Түрүн иим балет тәвх седвәр 2019-гч җил Хальмгт түрүн болҗ һарч ирсмн. Тиигхд Пётр Тимофеевич нег дәкҗ Америкт мюзикл белдҗәсн кемлә дегц шин ик төсврин белдвр кеҗәсмн. Туульд зөргтә көвүн, улан мөңгн хоңшарта шулмин болн көвүнә харсҗ авсн бичкн күүкнә туск наад хәләҗ чадҗанат. Эн тууҗд заяһар болсн харһлтын, дурна чидлин, күүнә өслтин, йосна ик чидлин, бат иньгллтин болн иткл эвддг урвач ухана тускар келгдҗәнә. Тер хальмг юн, туулиг би генткн үзчкәд, омшҗаһад санҗ. Тегәд невчк юм талдар невчк кехм бәәҗ гиһәд. Тегәд ухалад, тегәд сууһад, компьютер гидг авх юмн. Компьютер суучкад бичҗ бәәтл, та ирнәт, эндәс ирнә, тендәс ирнә гиһәд бичҗ бәәтл. Невчк соляд, тегәд яһад, юнд, түүнд одак юуһинь үзүлх кергтә. Яһҗ тедн ноолдҗахинь, яһҗ болҗахинь, тер бичкн күүкд яһҗ нисҗахинь, тер шулм яһҗ ирҗахинь, тегәд бичкн күүкд яһҗ авчахинь. Түүгинь бас үзүлх кергтә дә. Тегчкәд тер юнд түүгинь цугтараһинь бичх кергтә. Седвәр ирсн болн энүг җирһлд тохрулсн цаг күртл җил давв гиҗ Пётр Надбитов келнә. Пётр Тимофеевичин һардврт тәәз деер нааднд өмсх хувцна белдвр юм уйдг цехт давҗана. Энд нааднд орлцх артистнрин хувц болн нань чигн кергтә тоотыг уйгдҗана. Любовь Долгина уячнрин цехт 15 җил һар көдлҗәнә. Эн цагин йовудт кесг зун хувц-хунр уйгдв. Шин наадна төлә кесг дәкҗ хувцна өңг, кев-янзинь шүүҗ авгдсмн. Нааднд орлцҗах кесг аң-аһурсна хувц-хунр ухалҗ һарһна гидг амр биш керг. Дәкәд болхла мана өвкнрин өмсч йовсн хальмг хувцн сергәгдхмн. Ода эн хувциг уячнр ишкәд белдгдв. Келн-улсин балетин көгҗмиг Уфа балһсна нертә Әрәсән көгҗмч Марат Файзуллин бичсмн. Хальмгас Пётр Надбитовин бичсн либретто авч, көгҗмч көдлмшән эклсмн. Түрүн Элстүр ирх кемдән күцц биш, бичкн көдлмшән авч ирсмн. Энүнә хөөн оркестрлә эклҗ көдлв. Көгҗм бичдг күүнд, композиторт. Тер хәләнә, хәләһәд, тегәд сән бичсн болхлаг, дарунь түүнд. Вот, нурад, иигәд түүнд нег деернь келх кергтә, орулх кергтә түүнд. Тегәд художниклә харһнач. Художник бас түүнд үзәд, хәләһәд, умшчкад, бас санад, бас түүнд ухална, түүнд орна бас. Тегәд тер нег экләд бичхләг, түүнд түрүн гидгнь ода юн кехнь, тернь художник яһҗ медснь гиһәд. Художник ирәд авч ирнә, тернь бас таасгдхш. Түүнд талдан кехнь. Композитор юм авч ирнә, тернь бас таасгдхш. Тернь болҗахш. Харин өцклдүр, ода энд 10 хонг бәәҗәһәд хәрҗ, Башкирияс композитор. Хәрҗ, нег хойр-һурвн өдр. Тегәд җиңнүләд, бичәд, тегәд чи хаҗһр кевч, тегәд чи биш. Мә, эн ю, ду мел чамд өгүлнәв гиһәд, өгүләд. Түүнд ода өцклдүр асхн нанд өгүлҗәнә. Тернь нанд таасгдҗахш, талдан дәкәд кехм. Тегәд чирәд, художник чирәд. Түүнд художник авч ирхләг, энд хәләһәд, мадн цуһар хәләһәд, үүнд уйдг улс авч ирнә. Уйдг улс авч ирәд, эднәс бас келнәч, эн эднь ирҗәхш. Талдан нег хулдҗахм. Эн тиим көдлмш цуһараһан яһад чирх кергтә болна, татад. Эн нааднд «Өөрднр» театрин артистнр болн театрин үлмәд үүлддг «Теңгрин ки» хореографин студин сурһульчнр орлцҗана. Пётр Тимофеевич иргчдән ухалҗ, үй наста баһчудт ик оньг тусхаҗ, профессиональн артистнр белдлһнә кергиг даңгин өмнән бәрнә. Балетиг түрүн болҗ 2022-гч җилин хойрдгч өрәлд үзҗ болхмн.